Finally, ngolu supak sé meeting sé ngolu appíngé gíkumsuldung, odokké sé Gogamukh Rupoi do:lu tokké Biki Pegu bí, odokké Bipolguri do:lu tok Tutumoni Kuli émnam ko:né dém sé dukpakbola, ngolu so édgabla la:tak. Ngoluk Mising Society of Telangana Committee é édgabge:la supak ngolu meeting mopé émna idung, odokké appíng meeting sém tatpola:i bí okokkom na lusuye ji, sob kapíl dukpakbopénam pika ji édém ngolu supak ta:ye. To hello guys, takamkom kumríksudung o Miri Yoksa YouTube channel sokké. So guys, bejerungku ikang abo ngo video bikuma nama. So actually time pa:mangé appíngé kinna dungai abo pé, ngolu lékoda Jongki Pano émna senior Dinesh Kaman ké film ako mane ngo camera ngé bil dungai. Odokki mane time dém pa:mangai vlog monan time dém odok, jiman pare édé bila dagadi odo sin ngo bika. Odokké lédu lédu ké dém bila:tokuma abo na édukon mane, bitila duye émna. Odok rokom pé mane video clip ako pa:to, édé video clip dé hol ngoluké Hyderabad Association émna lupai bona. Hyderabad Association mane jiman kini ngoluk Akom among sokké mane Mising taniyé mane Hyderabad bo du:ji. Bulum ngo thank you jonaisu mane kapila émyémílo, bulukké mane team kíridé aipé expert dung mane. Aipé mane ainé agerko gerdung émna ngok palor pora ngo mé:dak. Kapéna émyémílo, ngoluké appíngé kinna dung supak mane buari ko yamné dukkang, mo:téng among bo dukbokang, ba se:kkai ké yamné kage:lam sin ome jiyori ko mane dukbokang émna, aro ké, duijon ko ommang kané ko sin mane né:ng ko amil dukkang. Émnam rampin video ngém dékkung ngolu patil ludang mane mobile ko sona mane, owa gelat toko amuga tamuga émna kamnam video ngém dékkung ngolu pal ludang. So ngolu aipé asin sé duk bidak kapé ommang anni ko ba édémpé ané abu kídí dém mépagel geladang émna ngolu dékko mane asin sé mébil ludak. Émdagom okkom yabo ni gerné dé tu gerrung édém dékko lutum daggom royer daggom édém bí tatma né dé tatma rubo. Odokké kinsu kuné kinsu dakkuna. Tu ngo, sék video ngém okaila édém pé ludunam émna édu pé actually ngok silok video kanam dé mane Rupoi dok ko: akom dang na. Rupoi dok ko: ako mane yamné kage:lam ko:néng ako mane Bipolguri okoya odok ko:néng ako mane dukbo kam dang mane dukbo ge:l gura Hyderabad bob dukbola du:dol mane bím azu taga bona ngo mane mo:té pé dukbola mane bím kangkanopé bol dukbo pom na dok la:pé émna édém, guli marom na mana ma bona békkédé. So, édé tani dém je mane ngoluké Hyderabad Association ngoluk Mising, TMPK tani kíridé. Bulu édgabge:lam kangkanopé bím je mane, bulukké ngolukké Okom sopé mane kangkanopé mélat lík bitak kuna, mélat lík bitak kunam dém taddung ngo. Émna mane ngo aipé mé:podung mane, odokké bulu mane ngom video clip ako bulu mane Facebook do bitak, aidé Facebook dok ngo kangge:lam video sém bonaidung. Kapéna émyémílo ngo noluk ager gerot kíri dém aipé mé:podung. Édémípé mane ngoluké jiman pare. Mo:to pé Hyderabad ungkol gíma bona, jiman pare ngoluké Tamil Nadu émna dung mane ba Kerala, Bangalore, Chennai, odok buluké jiman kini Mising tani du:na. Jate jen édémpé mane, dukbonam kabe giyémílo ba sogap pa:yémílo, jate jen mane mélat líkbikup lagidak mane, odo ngoluk palor pora ngolu aké mé:posuye je ngoluké mojbut pé mane outside lo sin ngoluké taniyé dung. Karon édé germur ager gerné kídí dém tu ngolu moinkunam dé ngolu noluk ager ngé. Ba ngolu noluk imur dém idak kintu ngolum yang bujiyan tani kídí dém ngolum ikai pai bujai pai. Édémpé mé:sudak bona ngo odokké ngo Hyderabad team lopé, TMPK association team lopé ngo thank you émna ludu bona kapéna émyémílo édé, namir bo dan jate jen mélatkunam légangé. Odokké édémípé appíngé, agbaril gítoka émna mé:dak jiman pare. Odokké ngo édé video dok légango mane video som bonaito. So aimapé mé:yoka ene pokotia agom ko luge:lam mane édémpé okkai to video ko bonaidung ene views légangé muktag émna mé:yoka na. Kintu ngo actually views lagang no actually. Ngo aké asin sé jong mé:posuka nama édémpé je mane ngoluké bokké mane Hyderabad bo édémpé je ngoluk TMPK association ko je béttérupé ager ko gerra dungun namdém. Aro édo mane aro bolo Ali Aye Lígang ém sin bosore proti patidung émna ngo taddung. Mane actually ngolu tu gíl kangkíma da. Kotokke nissoi Ali Aye Lígang, somoi kolo ekbar ko ngolu sin gíkal ka:yérung karon kapé ngoluk Mising taniyé bolo Ali Aye Lígang patidak ji édé ngolu sin ka:le da. Odokké to édémípé nolum ludu bona jate jen édém pine, dukbonam pabonam pa:yémílo jikunu mane okkaidém mélat líkbilangko. Odokké ene personal pé mane yame member aipé mang council langka council kiba goror problem okko gídagji ma ager ko gerkap gídagji ma édém ngolu kol gímana. Karon dé bulu tu eitu kam koriboi, karon bulukké eko golot nai ba golti nai, imurko ima bulu, odokké, mane se:kkai ké mane ao ommang kané dém mane dukbol gínam dém ba, yamné kage:lam sin se:kkai ké ome jiyori ko mane émpé dukbonam kídí dém pak bugapge:lam duniya pé bulum bujai pojai ge:lam mane mélatlangkuka émna ngo sokké ngok channel sok jugedi kumpa dubo na appíngém. Tutumoni Kuli, mane okaila somporko rokhon. Agottun jattam sulunga rokta busin. Botta, botta kampal, botta kampal, loud. Botta mane kampal, botta, botta. Bol, bol, nemil bong, parak bong. Nemil bong. Kam nemil bikan. No tu yamné la:ta bong, nami kapé bong kan bong. Oh. Busin kaling malu sur bedung, busin. Onami kam no morang subida kané na bi érang gílík bikane? No la:ponam, ki, no ai original yamné érang gílík bikane na, no, o babu subida kané? Agala asu. Agala asu ka. Mitur milira apu pe. No gotei niti niyom, somaj dong olu Mising okai porompora, apong mitak bota. Horai bina, mitur gugu gula gotei yage sulat. Yage sulat ima. Ima da. Horai den bika. Yamné lanam ké. Horai dé bika, mitur milika, apong na. Agot kadé. Milika apong, yamné latak ko. Yamné latak ko. Kintu kun mas guma. Na, duku suba na, duku ta na. To, duku to ékala to TMP dé. Malo, to, ékala damka bo, police no, malo, bika bo. Solat ko pakam na, ékala ko na, so duku na, no. No, malo, ngolum lusutak, bolo, malo, rumbo gangéla ngol doyingém dukan ako. Na, bolo sin lukang, ngo ukum ta solat ko pakam na, sob duku takam na, no lusutak. Awam na. Ako lula tum jo pa. Mane ayo recording to. Orokké. Bísin lukang, ngo érang solat ko paka. Agot to kono lubis kané, lubis mané ngo yamné latak bom nano lubis kané. Lubis mo. Are, mane lubis mai. Recording tayo. Hok bí dak dopang nun kono kinnu. Tolop kinda, ukum to kinda. Tolop kinda na, ayo recording mala taram. Bottal mo takom. Ukum to kinda, bísin luposuka, orokké bísin aipé mala lang, orokké la, ngo tatka bum. No bíla ina ké, biye, na ko bisa to, no bisa to, ngo lupo tak. Mane sorba sorba miliya. No mago mago légang ngo pa call sa ni mota. Nolu mayo, kon édémsin ngolu etgap lata, kintu room ko lata ngolu, kon édém sob glen botoma ngolu, meeting sob. Édémpila ngolu punna tatkupé nam pidung. Kinda kana yamné latak amna. Orokké yamné latak amna kin-gerasin no, gíduné na ébé no bol somo takkuné. Ébé bol pa sugum kuma ngo yamné latak amna kindan gela ngo gíta. No gubam na mora ma pagin. No babu ja ko bima je. Ngolu supak kangkano masal geku, masal geku lo orokké nolu, ji decision lobo lage, gorot nolu decision dém nolu agel asulang kubong, orokké ngolu sokké kangkano petgap gel taní ké sém ngolu malíg gíkubong supak, orokké okai nolu rok aminé? Bipol Guri. Orok no amin okkom ta? Debojit Kuli. Kono amin okkom? Tutumoni. Tutumoni kaiyé, orok sé etgap tak bong ngolu Hyderabad so appíngé, orok appíngé sokké sékai sé supak kosém gíboi.